नमस्कार साथियो, अज्ज में आया हां शिव एंटरप्राइजेस अखनूर, जित्थै हर इक फोन बेस्ट प्राइस दा मिलदा ऐ। आईफोन होवे, ओप्पो होवे, सैमसंग, वीवो, कोई बी। तुस बी इत्थै आई सकदे ओ, इत्थै विजिट करी सकदे ओ। सस्ते कोला सस्ता फोन ते मैंह्गे कोला मैंह्गा फोन मिली सकदा ऐ। मेरे कन्नै भैया होर तुसेंगी दस्सङन केह् केह् मिलदा इत्थै। बजाज फाइनेंस बी होंदा ऐ। भैया, दस्सेओ इत्थै केह् केह् मिलदा ऐ। हेलो दोस्तो, मेरा नांऽ जिम्मी ऐ। ते बीरो राज साढ़े कोल आए दे हे, इʼनें कन्नै इक फोन लैता साढ़े कोला सैमसंग दा A26। ते कन्नै बीरो होर आखा दे अस वीडियो बी करने होन्ने आं। में चलो साढ़ी बी बनाओ, फिर अस बी बनाने होन्ने आं वीडियो। ते में सनाना चाह्न्नां तुसें, साढ़े कोल जेह्ड़ी ऐ ना, हर इक आइटम मिलदी ऐ, छोटी कोला छोटी ते बड्डी कोला बड्डी। जिʼयां फोन, फोन दे कन्नै कन्नै साढ़ा अपना कम्म जेह्ड़ा ना, CCTV कैमरे दा कम्म ऐ, जेह्ड़ा साढ़े अखनूर शैह्‌र च जेह्ड़ा कोई बी, मतलब, होलसेल बिच अस करने आं CCTV दा कम्म। ब्रांड साढ़े कोल दो न इत्थै, CP प्लस बी ऐ ते हिकविजन बी ऐ। और कन्नै कन्नै साढ़े कोल इन्वर्टर, बैटरी, AC, कूलर, LED, मतलब, सारी चीज़ां मिलदियां। और सब तों अच्छी चीज़ असें जेह्ड़ी हून नमीं स्टार्ट कीती ऐ, सारी दुनिया पुछदी ऐ सैकिंड हैंड फोन। साढ़े कोल हून सैकिंड हैंड दा कम्म बी ऐ बड़ा सारा, मतलब, आईफोन, एंड्रॉयड, टैब, कुछ बी चाहिदा तुसेंगी सैकिंड हैंड बिच, ते साढ़े कोल आओ, इक बारी विजिट जरूर करो और सैकिंड हैंड दी वैरायटी बी दिक्खो। एह् लोकेशन दस्सी ओड़ो, लोकेशन केह् ऐ? लोकेशन साढ़ी जेह्ड़ी रौह्ने आह्ली ऐ, ओह् JK बैंक, पूरा अखनूर च इक्को बैंक ऐ JK। JK बैंक आह्ली गली च आई जाना तुसें। थोह्ड़ी हारी अग्गें आगे, ओह्दे कोला जियो आफिस ऐ, पूरे अखनूर च इक्को जियो आफिस ऐ। ओह्दे बिल्कुल सामनै दकान ऐ साढ़ी शिव इंटरप्राइजेस अखनूर। नांऽ कन्नै बड़ी चलदी ऐ। और मेरा नांऽ ऐ जिम्मी। थैंक यू। जिʼयां तुस दिक्खा दे ओ, चोरियां, बारदातां बड़ियां बधा दियां। पिच्छें तुस दिक्खा दे, कैमरे बी हैन, कैमरे बी लेई सकदे ओ, खरीदी सकदे ओ कैमरे। ते मेरा नांऽ लेइयै औगा, तुसेंगी 10 रपेऽ दी छूट जरूर होग। 10 रपेऽ दी निं देगे महाराज, ज्यादा देगे डिस्काउंट अस, मुड़ियै अपने कोला जिन्ना ज्यादा होई सकदा इन्ना ज्यादा डिस्काउंट करगे अस। तुस उस चीजै दी टैंशन निं लैओ तुस। और ईजी EMI, साढ़े कोल फाइनेंस बी अवेलेबल ऐ। तुस फाइनेंस साढ़े कोल बजाज बी ऐ, IDFC बी ऐ, चोला बी ऐ, ते अपना जेह्ड़ा सैमसंग दा फाइनेंस ऐ, साढ़े कोल ओह् बी फाइनेंस अवेलेबल ऐ। तुस आओ ते विजिट करो और अपना बेस्ट कोला बेस्ट रेट लाओ साढ़े कोला। थैंक यू। थैंक यू दोस्तो, जरूर विजिट करो शिव इंटरप्राइजेस अखनूर, जियो आफिस दे सामनै।